Сагаан Шулуутай нютаг үргэн ехэ дайдатай, сабшалан хадалангай талмайтай, үхэр малай бэлшээри элбэгтэй, малай ундан болохо Хила, Сагаан Шулуутай гол горхотой һайхан нютаг юм. Сарюун һайхан нютагтамнай элшэ туяагаа сүршэжэ, оршон тойрониие, улад түмэнэй байдалые арюудхан һайжаруулжа байһан хүрдэ эрьелдэнэ. Энэрхы сэдьхэлээрээ манай залуушуул нютагаймнай айлшалыт гэжэ урина. Залуу зоной һанаанда таарама ажал хүдөө нютагта олохонь бэрхэтэй шэнгеэр һанагдаха байна. Гэхэдээ энэ хөөрөөн соогоо Сагаан Шулуутай нютагай залуу зоной нютагтаа үлэжэ, хото городһоо ерэжэ, ажал эрхилһэн тухай дурдан хөөрэе. Морин эрдэни гэхэдэ, буряад зоной сэдьхэлдэ хурдан гүйгөөшын табгын табараан һанагдадхина. Мори һургалгын хэрэг эрхим эрын шэнжэ тэмдэг. Үеһөө үедэ дамжуулагдаһан тус эрдэмэй заншалнуудые мүнөө үеын Сагаан Шулуутайн эрхим түрүү залуу бүһэтэйшүүл Сампил Эрдынеев, Этигэл Базаржапов, Амгалан Гомбоев, Базарсада Эрдынеев, Балжир Дашицыренов, Дашидондог Раднаев, Болод Эрдынеев, Эрдэм Доржиев гэгшэд халан абажа, Жамсоев Балдоржо ахайн ударидалга доро урагшатайгаар хүгжөөнэ. Нютагай залуу хүбүүдэй мори унаад, нютаг соо гүйлгэлдэхые харахада урматай байдаг. Энэ намар залуу нүхэр Буянта Эрдынеевич Нордопов олоной һаналаар һунгагдажа, нютагай захиргаанай тушаалда ороо юм. Ажал эршэмтэйгээр хэжэ эхилэнхэй. Би хадаа энэ тушаалда ороод байһанаар гурбан һара тухай боложо байнаб. Манай Сагаан Шулуутай нютагта яһала олон залуушуул бии. Эдэ зониие ажалтай болгожо, нютагтаа байха тухай асуудал табигдадаг. Манай нютагай залуушуул хүдөө ажахыда, хүүгэдэй сэсэрлигтэ, һургуулида, хажуудамнай байһан военный частида, пожаркада гээд лэ элдэбын лэ ажал хэдэг гээшэ. Тиигээд нютагтаа хүдэлхэ эрмэлзэл, зорилго нютагаймнай залуу зондо байна гэжэ хэлэнэб. Нютаг соо ТОС-уудай ажал эрхимээр ябуулагдадаг. Эмхидхэл һайн хэгдэдэг. «Улаалзай», «Толон», «Ургы» ТОС-уудай ударидагшадаар Саран Раднаева, Баира Дымчикова, Бата Дашинимаев, Цырен Раднаев гэгшэд залуушуул тус ажал ябуулхадаа бэрхэнүүд. Энэ жэл манай нютагта ехэ баяртай, удхатай ушарнууд болоно. Удаан хүлеэгдэһэн соёлой байшан баригдана. Тон хэрэгтэй хүниие аргалдаг фельдшерско-акушерска пункт баригдажа байна. Энэ барилгада нютагай залуу хүбүүд Соёл Гомбоев, Цырен Раднаев, Виталий Соколов, Согто Гомбоев, Антон Фёдоров, Василий Цыбенов эрмэлзэтэй хүдэлнэд. Шэнэ гоё эм байшан соо ажалаа ябуулха зорилготой, оролдосотой, хүн зондо хандахадаа зохид, зөөлэн үгын арга олоһон залуу доктор басаган Цындыма Батоевна Норжимаева һайн хүдэлжэ эхилэнхэй. Нютагай залуушуулые хүтэлхэ албанай хүтэлбэрилэгшөөр Цыбенов Василий Саянович амжалтатай хүдэлнэ. Мүн лэ барилдаанай һорилго хэдэг, тэндэнь олон хүбүүд ябаха дуратай. Бүгэдэ Россиин «Мы вместе» гэһэн акцида өөрын хубита оруулһан Василий Саянович дурасхаалай медаляар, Путинай гар табилгатай грамотаар шагнагдаа. Би эндэ 2017 онһоо барилдаанай багшаар хүдэлжэ эхилээб. Мүнөө 37 барилдаашад тренировкада ябана. Саашадаа ещё ехэ тамиршадые бэлдэхэ гэжэ оролдохоб. Манай залуу басаган Аюшеева Балма Цырендоржиевна «Улаалзай» гэһэн магазин нээжэ, нютагай зониие эдеэ хоолоор хангана. Мэндэ амар болтогой. Нютагаймнай залуушуул нютагһаа ошодог үгы, ажал хэдэг, магазин юумэ нээгээд, һайн һайхан байнабди даа. Магазин нээһэндээ манда, хүн зондо ехэ туһатай байнабди гэжэ һананабди. Доржиева Намжилма Батамүнхэ нүхэртэеэ городто байһанаа нютагаа бусажа, хонишоной бэлэн бэшэ ажалда дүй дүршэлтэй болохо гэжэ эрмэлзэжэ ябана. Хоюулан соёлой ажалда эльгэтэй, дуу хатарта дуратайнууд Намжилма, Батамүнхэ хоёр нэгэтэ бэшэ бүжэг гүйсэдхэжэ, харагшадай нюдэ хужарлуулһан байна. Энэ ехэ элдин дайдада мал үдхэхэ ажалые голоогүй ажал хэжэ ябаһан залуу нүхэр Балдан Жамбалов тухай дурдая. Залуу фермер хүбүүн Баян-Хүндын эхин гэдэг газарта мал үдхэжэ, һайн түл абажа, урматай ажалаа ябуулна. Гэр байра, хото хорёон яб таб, хүсэтэй байдал байгуулагданхай гэжэ харахаар. Нютагаа бусажа, Хэжээбэйнгээ бууса ерээд, фермер болоод, начинающий грантада хүртөө. Галловей үхэр, галловей породын үхэр абаа, ашаар баряа, пресс абаа. Тээ залуушуулда энэ мүнөө гүрэнэй поддержкада хабаадалсаад, өөрөө хүдөө ерээд ажал хэжэ лэ. Энэ сагай байдалда таарама ажал оложо, хүн зоригойнгоо бүхы шадал, ухаан бодол хүсэд дүүрэн гаргажа, нютагаа үргэжэ, суурхуулжа байһан залуушуулаараа омогорхонобди. Сагаан Шулуутай нютагай залуушуул нютаг соогоо ажал оложо, эрхимээр ажаллажа ябаһандань урмашамаар. Эдэл залуушуул нютагаа һэргээхэ, хүгжөөхэ зонууд болоно.